መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መጣብዐትነ ሰላም ጀዲድ ወቀደም እግል ለሰዓት ለአዱልያም ለህሌነ አኽባር እግል ነቀድምኩም ቱ ከእት ሰልፍ ለዐባይ አርእስ ለአኽባር። መአሰሰት ከህረበት ኤርትርያ ብክሱስ ደፋዕ ሐብሬ ሀበት። እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ተቅዪም ወራታት ዓፍየት ገብአ። ወራታት ዲፕሎማስየት ገቢል ለአተላሌ ህላ። ምን ላይቤርያ ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ፈግር ህላ። ለበዴት ጣይረት ማሌዥያ እግል ሓዚ እብ ሐዲስ አንበታ። ቻይና ወሆላንድ ዐላቀተን ለአደቅባ ህለያ። መአሰሰት ከህርበት ኤርትርያ ድፍዑ ለኢጸንሐ እስትህላክ ከህርበት ዲብ አግቡይ ሽቅሉ እባ ለትከለቀ መሻክል ለሳደፈ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረት፣ ዲብ ዘባይን ጨቅጥ እግል ኢልትከለቅ ክምሰል ልትካፈል ጋብእ ክምሰል ህላ ሐበረ። መትነፍዐት እግል ኤሪናተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ሰበቡ ለኢተአመረ እትሊ ወርሕ ፌብራይር ሰነት 2018 ናይ ወርሕ ዩንዮ ሰነት 2017 ፈቱረት እስትህላክ ክምሰል ተሀየበው፣ እሊ ናይ ሰቦዕ ወርሕ ዕዳይ ክምሰል ልትአወዶ ለልሐብር ክምሰልቱ እንዴ ሐበረው፣ ዲብ ሐተ ኢነት እግል ልደፋዕ ሰበት ኢልትቀደር ለመአሰሰት እብ ቅሩቶም ክምሰል ደፍዑ እግል ቲዴ ወመሻክል እንዴ ባልሐት እታ ናይ በዲር አግቡይ ሽቅል እግል ለአቅብል ትላከው። እተም መአሰሰት ከህርበት ኤርትርያ መመቅርሓይ ፈረዕ ትጃረት አሰይድ አነንያ ተስፋማርያም እተ ረአይ ዘባይን እንዴ ተንከበ ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ለዲባ ወጅብ ወክድ ለኢደፍዐ ዲብ መትነፍዐት ጨቅጥ ካልቅ ለሀላ ዕዳይ፣ እት መዲነት አስመረ ሌጠ ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ ለናይ እስትህላክ ፋቱረት ለትወዘዕ መቅደረት አዳም ካፌት ሰበት ይህሌት ለትከለቀ ክምሰልቱ እግል ባልሖት ህዬኒ፣ እግል ዘባይን እበ ትትወጠ ገበይ ክምሰል ልትደፋዕ ገብእ ክምሰል ሀላ አፍሀማ። መትነፍዐት ዕዳዮም ዝያድ 1000 ሐቆ ገብእ፣ አስክ ሰማን ወረሕ ዲባ ልትመደድ ወቅት እግል ልድፍዑ በክት ክምሰል ቦም፣ እንዴ ሐበረ አሰይድ አነንያ፣ ዲብ ዎሮት ወረሕ ክልኤ ፋቱረት ሐቆ መጸዮም ላዝም እግል ልድፍዕወን ቦም በህለት ክምሰል ኢኮን እንዴ ሐበረ፣ ምን እሊ በረ ለአትማሮ ሐቆ ህለው፣ ምን ቅሩብ እንዴ መጸው እግል ለሐብሮ ወስዳይት እግል ልርከቦ ክምሰል ቀድሮ አብርሃ። አሰይድ አነንያ እብ ተውሳክ ለዕዳይ አስክ ልትፈዴ፣ ቀደም እላ እብ ሰበብ ሕሳብከ እት ወክዱ ለኢደፍዕ ልትቀረር ለዐለ ጀዛ ባጥር ክምሰል ሀላ እንዴ ሐበረ፣ እግል ባልሖት ለመሻክል ዘባይን ኖሶም ዐደዶም እንዴ ቀርአው፣ ክምሰል ደፍዖ እግል ልግበእ ለአንበተ በርናምጅ ልትሸቀቡ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። መአሰሰት ከህርበት ኤርትርያ ዲብ እቅሊም ምግብ ሌጠ ሐድ 100,000 ዘባይን ክምሰልበ ወሳይቀ ለሐብሮ። ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ዮም 6 ፌብራይር እት መዲነት ዐሰብ ዲብ ለወደዩ እጅትማዕ፣ እት ሰነት 2017 ለትሰርገለ ወራታት እንደ ቀየመ፣ ዲብ በርናምጅ ሰነት 2018 ወፈዓልየቱ ሀድጋ። እት ዓፍየት ዓይላት ወመዕያ ራቀቦት ሕማማት ዐደዮ፣ ኤች አይ ቪ ኤድስ፣ ቲቢ ወጥጋዕ መታብዐት ፍንቲት ለአትሐዝዮም ሕማማት እት ክምሰልሁመ ወጀዶት ደዋ ለትሰርገለ በራምጃት ለከስስ ተቅሪር ትቀደመ። እብ አሳስ ለተቅሪር፣ ፈሐስ እብ ምራድ ለወዱ አንፋር ዕልቦም እብ 450 ክምሰል ዐበ፣ ቅያስ ሐዮት ምን ቲቢ 95 ምን ምእት ክምሰል በጽሐ፣ ምን ሰነት 2008 ዛህረት ሕማም ጥጋዕ እተ አቅሊም ክምሰል ይህሌት፣ ወዲብ ዳፈዖት ሕማማት መዐደይ ሕዱድ ምስል ኩሎም ሰብ ሽርከት ለለደምዕ ሽቁል ክምሰል ትሰርገለ ትወደሐ። መስኡል ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት ዲብ አቅሊም አሰይድ አሰፋው ገብረ ሚካኤል ዲብ ሀበዩ ተውዴሕ፣ እተ ሐልፈት ሰነት ዲብ መቅደረት አዳም ወአላት ለገበት ዐቦት ዲብ ወራታትለ መአሰሰት ዓፍየት ዶር ዐቢ ክምሰል ዐለ እንደ ሐበረ፣ አስክ ድዋራት ረይም ለትበጽሕ ፍዲት ዲብ ሰርገሎት ለዐለ ዶር ሰብ ሽርከት ወመዐየ ሐመዳ። ሓክም እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ ዲብ አቀደመየ ከሊመት፣ እኩድ ለሀለ መትነፋዕ ሸዐብ ዲበ መአሰሳት ዓፍየት ፍገሪትለ ሰብ ምህነት ወብዕዳም ሰብ ሽርከት ለወደው አትፋዘዖት ወመሓደራት ክምሰልቱ እንደ ሐበራ፣ አስክ እላሊት ከምከመ ሸዐብ ሰበት ሀላ፣ ዲበ ትትሐርክ ለትትሀየብ መሓደራት እግል ተአተላለ አትፋቀዳ። ሙሽተርከት እብ ጃቶም ዲብ ገሌ ሙዲርያት ለሀላ መሕገዝ አምቡላንስ ሐል እግል ልትባሰር እግሉ፣ መቅደረት ሰብ ምህነት እግል ተዕቤ፣ ተአሂል እግል ልትሀየብ ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። ዲብ እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሐተ እስብዳልየት መርከዝየት፣ ክልኤ እስብዳልየት መዕያ፣ 12 ዕያደት ወዎሮት መርከዝ ራዕዮት እማት ወአጀኒት ሀላ። አወላይ ርቱብ እጅትማዕ ሰፈራ እድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ዲብ ዮም 1 ፌብራይር እት መዲነት ፕሪቶርያ ግብለት አፍሪቅያ ገብአ። ሀደፍ ለእጅትማዕ ሐድረት ሓለት ቃረት አፍሪቅያ ብዓመት መንጠቀትነ ሄነ እብ ፍንቲት ለትከሰስ ሐብሬ ወአፍካር መትባዳል ወዲብ ፈዓልየት አጀንደት ሰነት 2063 እግል ትሽፈግ እብ ሰበትለ እግል ልግባእ ለቡ ወራታት ህዲግ ዐለ። እሊ እብ ሰፋረት ኤረትርያ ለትነዘመ እጅትማዕ ሰፈራ 14 ደውለት በህለት ብሩንዲ፣ ኮሞሮስ፣ ኬንያ፣ ማዳጋስካር፣ ሞሪሸስ፣ ሩዋንዳ፣ ሶማልያ፣ ግብለት ሱዳን፣ ሱዳን፣ ሲሽልስ፣ ታንዛንያ፣ ኡጋንዳ ሻረከው። እብ ጀት ብዕደት ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ግብለት ሱዳን አሰይድ ዮሃንስ ተክለሚካኤል እት ዐድ ለሸቁ አንፋር መሕበር ሰብ ቦጣት ዲብ ሐድረት ሓለት ወጠን ወዶሮም እት በርናምጅ ዐማር ለረከዘ ተውዲሕ ሀበ። ሙሽተርከት እብ ደንጎበ አርበዕ አንፋር ለበ ጀህት መመቅርሐይት ሐረው። ዲብ ብዕድ ወራታት ዲፕሎማስየት ገቢል መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ፈርዕ ስዌስራ ዲብ ሐልፈ ሰነት ለሰርገለዩ ወራታት እግል ቀየሞት ዲብ መዲነት ባዝል እጅትማዕ ወዳ። ለፈርዕ ለሰርገለዩ ወራታት እብ መሻረከት አንፋር ዕዉት ክምሰል ዐለ እንዴ ሸርሐ፣ ሻባት እግል ልትነዘመ እበ ለትወቀደለት ከዲም ፈዛዐት አንፋር እግል ትዕበ ለገብእ ሰሚናራት ወመሓደራት እብ ፋይሐት እግል ለአተላሌ፣ እብ ደረጀት ፈርዕ ስዌስራ ለትበገሰት ሰነት 2009 ዲብ መዲነት ሰነይ ለትአሰሰ ወዲበ ደረጀት ተሚን ባጽሕ ለሀላ መርከዝ ተእሂል አንሳት እግል ልሽፈግ ምና ዲብ እላ ሰነት እላ ለልሰርገል በራምጃት ክምሰልቱ አፍሀመ። እብ ጀት ብዕደት ዲብ እስራኤል ለነብሮ ሐነ መሕበር ፍኖተ ሰማእታት ለሸቁ ኤርትርይን ሸባባት ዲበ ለወደው እጅትማዕ ዲበ ሐልፋ ውራሓት እግል ረዓዮት ዓኢላት ሹሀዳእ ለገብእ በራምጃት እበ ለትደቀበት ገበይ እግል ለአተላልዉ ወብዕዳም ሸባባት እግል ልትከምከሞ አትፋዝዖት እግል ሊደው ክምሰልቶም ሸርሐው። እተ እጅትማዕ 12 ሐዳይስ ሸባባት እት ናይ ረዓዮት ዓኢላት ሹሀዳእ በርናምጅ ክምሰል ተሓበረው፣ ወክል ምኖም ከ710 ዶላር እብ ዓመት 8640 ዶላር ክምሰል አፍገረው ተሐበረ። መስኡል ቀድያት ተንፊዝየት ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ እስራኤል እት ቀድየት ሓድር ተውዲሕ ሐቆ ለሀበ፣ ረዓዮት ዓኢላት ሹሀዳእ እግል ሕኩመት ለተርፍ ዳይ ሰበት ኢኮን፣ ክል መዋጥን ዶሩ እግል ለቀድም አትፋቀደ። ዲበ ሽብህ መዲነት ማይ ድመ ሙዲርየት ዐረዛ፣ ክም ክፋል ናይለ እግል አድመኖት ነዳፈት ድዋር ወዓፍየት መዋጥኒን ልሰርገል ለሀላ ወራታት፣ እብ ሐድ ክልኤ ሚልዮን ነቅፈ ለትሸቀ ሐማማት ወሙስተረሓት ሸዐብ ለከምክም መብና ትደሐረ። ለ10 ክፍፍል ለከምክም መብና፣ እግል አንሳት ተብዕን ወምስኩናም እበ ልትወጠ አግቡይ ለትሸቃቱ። ሽብህ መዲነት ማይ ድመ ሐረከት ትጃረት ሰኔት ሰበት በ፣ አህምየት ለመብና ወብንየት ተሕትየቱ ዲብ አድመኖት ዓፍየት ዶር ዐቢ ክምሰል በ እንዴ ሐበረው፣ ለስካን አተላላዩ እግል ልትአከድ ክምሰል ከድሞ ሸርሐው። ምን መዲነት መንደፈራ 6 ኪሎ ሜትር ራይመት ለላተ ሽብህ መዲነት ማይ ድመ፣ እብ ሐርስ ወትጃረት ለነብሮ 17 አልፍ ስካን በ። መስኡል ከደማት እጅትማዕየት ሙዲርየት ዐድ ተክሌዛን ገዲም ሙናድል ተስፋይ ግርማይ በየነ፣ እብ በዐለ እቱ ሕማም ዮም 8 ፌብራይር ዲብ 61 ሰነት ምን ዕምሩ አስተሽሀደ። እት ወርሕ ፌብራይር ሰነት 1975 ዲብ ቅዋት ሸዕብያ ተሕሪር ኤረትርያ ለተሓበረ ሸሂድ ሙናድል ተስፋይ ግርማይ፣ ዲብ መደት ንዳል ዲብ ጄሽ አጋር አስክ ሜርሓይ ሱርየት ሐቆ ሕርየት ሄኒ፣ ዲብ እዳረት ሕኩመት አቃሊም እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ወዐንሰበ እት ለትፈናተ ደረጃት መስኡልየት ሸዕቡ ወዐዱ እብ መትሰባል ለከድመ ምሒር ባይቱ። ገዲም ሙናድል ተስፋይ ግርማይ በዐል ፈራዕ ወአርበዕ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ሄኒ ዮም ሰዓት 4 ለዐስር ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ አስመረ ገብአት። እዳረት እቅሊም ዐንሰበ እብ እስትሽሃድ ገዲም ሙናድል ተስፋይ ግርማይ ሐዘና መሪር እት ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ ወምን ልህያሙ ኤማን ወሰብር ትተምነ። ሕሳም መተቅብለትና ሐቆለ መትዓደይት አኽባር ኻርጅ። ላይቤርያ ፈጊር ጄሽ ሕፍዝ ሰላም። እት ላይቤርያ ሐድ 14 ሰነት ለወዳእ ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ፈግር ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። 14 አልፍ ምና ጄሽ ዲበ ሰነት 2016 ክምሰል ፈግረ። ተቃሪር እት ለሐብሮ፣ እግል ደማን አምን ታርፋን ክምሰል ጸንሐው ለትሸርሐው አማት ዐሳክር፣ አስክ ለመጽእ ወርሕ ማርስ ዲብ ሀላ ወክድ ዐዶም እግል ለአቅብሎ ክምሰልቶም አፍሀመው። ለጄሽ እት ዐድ ዲበ ለጸንሐ እተን ሰኖታት ናይ አምን መሃሙ እብ ዋጅብ ክምሰል አትመመው ለሐብር። ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ላይቤርያ ለቀንጸ ሐርብ አድሕድ እግል ለህድእ እበ ልብል ሰበብ፣ ዲብ ሰነት 2003 እታ ደውለት ሙዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ ለአታ ላይቤርያ ክምሰል አታ ለልትፈቀድ ቱ። ቀደም ሰለስ ሰነት ለበዴት ወአስክ እላ ኸበር ለአለበ ጣይረት መዋሰላት ማሌዥያ እብ ሐዲስ እግል ትትሐዜ ዐመልየት ክምሰል አንበተት እሙር ሀላ። ሕኩመት ማሌዥያ ለምን ልውሕድ ሰለስ ወርሕ ለነስእ ዐመልያት እግል ልግባእ ምስል አሜሪካ ናይ 70 ሚልዮን ዶላር እትፋቅየት ክምሰል ፈረመት ተቃሪር ለሐብሮ። እተ ሐዲስ ናይ አዜ ሸቁል ሰብ መቅደረት ድዋራት ቆሪ ናይ ምሒጥ ህንድ እግል ልፈትሾ ክምሰልቶም ተአመራ። ቀደም እላ ቻይና፣ አውስትራልያ ወማሌዥያ ለወደያሁ ዐመልያት ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምና ተቃሪር ለሐብራ። እብ አሳስ ፍንገ ማሌዥያ ወአሜሪካ ብዝሐት ለህሌት እትፋቅየት፣ ሰብ መቅደረት አሜሪካ ዲብ ቀደም እላ ለትፈተሸ ድዋራት ዝያድ 25 አልፍ ምትር ሙረበዕ ዲብ እንክር ቅብለት ምሒጥ ህንድ እግል ልፈትሾቱ። በደ ናይላ 239 ሙሳፍሪን ምን መዲነት ኳላላምፑር ማሌዥያ አስክ መዲነት ቤጂንግ ሳፍር ለዐለት ጣይረት፣ እት መጃል ብቆት ጣይረት ለዐበ ምስጢር ጋብእ ሀላ። እበ እት ሰነት 2014 ለሳደፈት ብቆት፣ ኩሎም ሙሳፍሪን ክምሰል በደው ልትሸረሕ። ቻይና ወሆላንድ ዕላቀተን እግል ለዓብያ ክምሰል አተፈቀያ ተአመረ። ሜርሐት ክለ ለደውለት ዲብ ዮም 7 ፌብራይር እት መዲነት ቤጂንግ እተ ለወደው ህድግ ዲብ መጃላት ትጃረት ሐርስ ወክስአት ረአስ ማል እግል ልሳደው ክምሰልቶም አትአመረው። እምበል እሊ ቻይና ወሆላንድ ዲብ ሙባደረት ሐቴ ማዕጸይ ወዎሮት መርበይ ሕበር እግል ልክደመ ክምሰልተን እተ መናሰበት ሐበረየ። ለድወል ፈዓልየት ለእትፋቅየት ናይ ወቁሎም ሰብ ሰልጠት ልቃእ እግል ሊድያ ክምሰልቱመ ሻርሐት ሀላ። ሙነዘመት መጅልስ ቅራን በህለት ዩኒሴፍ፣ ዲብና ብንየት ተሕትየት ዓፍየት ዒራቅ ለልውዕል 17 ሚልዮን ዶላር ሰዳይት እግል ተሀብ ክምሰልቱ ዲብ ዮም 7 ፌብራይር ሕብርት ህሌት። እት ዒራቅ ዝያድ 750 አልፍ አጀኒት እብ ሰበብ መሕገዝ ሙአሰሳት ዓፍየት ሱዱፎም ክምሰል ህለ ዲብ ሸርሕ ዩኒሴፍ፣ እለ ሰዳይት እለ ለመሕገዝ እግል ተአቅልል ክምሰል ትቀድር ተሐበራ። እት ዐደብ ዓመት ዲብ ድዋራት መዲነት ሞሱል ፍንቱይ ምነ ህለ ሙአሰሳት ዓፍየት ለ10 ምእታይት ሌጠ ከደማት ለሀይብ ክምሰል ህለያ ልትአመር። ሕኩመት ዒራቅ እብ ሐርብ ለትደመረት ብንየት ተሕትየት እግል ትብኔ ዝያድ 100 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ለአትሐዜ ትሸርሕ ክምሰል ጸንሐት ልትአመር። ሕሳም መተቅብለትና እግል ለሰዓት ለዱር ለዐለ አኽባር ዲብለ ታም ሀላ።